ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ୱାଗତ। ଲଗାତାର ପୁରା ବର୍ଷା ହେଇ ହେଇକରି ବଗିଚାର ଅବସ୍ଥା ପୁରା ଖରାପ ହେଇଗଲାନ। ସବୁଆଡେ ଶିଉଳି ଶିଉଳି ହେଇକରି ପୁରା କେତେ ମୋର ବଗିଚା ପୁରା ଖରାପ ହେଇଯାଇଛେ। ବହୁତ ଦିନ ହେଲାନ ବର୍ଷା ହେଇ ହେଇକରି ଗଛ ମାନେ ବି ପୁରା ଜରକି କରି ବହୁତ ଟେ ଖରାପ ହେଇଯାଇଛେ। ତ ଆଜି ତିନ ଦିନ ଲଗାତାର ଏଟା ଖରା ହେଲା କେ ଟିକେ ପାଣି ମାନେ ଶୁଖଲା ଲେଖା ହେଲା। କାଦୁଅ କାଦୁଅ ହେଇଯାଇଥିଲା ନହେଲେ ଛାତ ଉପର ସବୁଆଡ ଶିଉଳି ହେଇକରି, ତ ବିଲକୁଲ ବି ସଫା କରବାର ଚାନ୍ସ ଏକା ନାଇଁ ମିଳୁଥାଇ। ଏଟା ତିନ ଦିନ ହେଲାନ ଖରା ହେଲା ବୋଲି କରି ସବୁଆଡେ ଟିକେ ଶୁଖା ଶୁଖି ହେଇଯାଇଛେ ବୋଇଲେ ମୁଇଁ ଆଜି ଏଟା ସଫା କରବାର ଲାଗି ଉପରକେ ପଳେଇ ଆଇଛେ। ପୁରା ଦେଖୁନ୍ କେତେ ପୁରା ଶିଉଳି ହେଇଯାଇଛେ ଯେ ପୁରା କୁଡି କୁଡି ବାହାର କରାଲେ ଯାଇକରି ବାହାରୁଛେ, ଲଟକି ଯାଇଛେ ପୁରା ପୁରା। ଆଉ ଇ ସବୁ ଗମଲା ମାନଙ୍କୁ ଅଲଗେ ଅଲଗେ କରି ବନ୍ଧାଲା ବେଳକେ ମୋର ଅଣ୍ଟାଟା ପୁରା ବହୁତ ଜୋର ସେ କାଟଲା। ମୁଇଁ ଆଉ ବେଶୀ ବନ୍ଧା ସୁନ୍ଧା କରି ପାରବାର ନାଇଁ। ମୋର ଦିହ ବି ଟିକେ ଭଲ ନାଇଁ ନ, ଆଉ ବେଶୀ କାମ ଧାମ ବି ଏବେ ଆଉ କରି ପାରବାର ନାଇଁ। ତ ଆଜି ମୁଇଁ ଏଇଟା ସବୁ ଗମଲା ମାନେ ଟିକେ ଖସଡି ଖୁସଡା କରି ଯେନ୍ତା ବନ୍ଧା ସୁନ୍ଧା କରିଦେଲି, ମୋର ଅଣ୍ଟାଟା ଏତେ ଜୋର ପେନ୍ ହେଲା। ଦେଖୁନ୍, ଏତେ ଟିକେ ଜାଗା ନ ହିଁ ବନ୍ଧେଇଛେ, ଆଉ ପୁରା ଏନ୍ତା ଲାଗଲା ଯେ ମୁଇଁ ଏହେଦେ ଏକା ମୋର ଜୀବନ ଛାଡି ଯିବା ଲେଖା ଲାଗଲା। ଏତେ ଟିକେ ଜାଗା ବନ୍ଧେଇ ଦେଲା ପରେ ଏତେ ପୁରା ହଇରାଣ ଲାଗିଗଲା ଯେ ମୋର ହାତ ବି ବହୁତ ଜୋର ସେ ପେନ୍ ହେଲା ଆଉ ଅଣ୍ଟା ବି, ତ ମୁଇଁ ଆଉ ବିଲକୁଲ ବି କରି ନାଇଁ ପାରେ ବୋଲି କରି ଆଉ ନାଇଁ କଲି ନ। ଏଟା ଯେତେ ବନ୍ଧାଲି ବନ୍ଧାଲି, ଆଉ ବେଶୀ ନାଇଁ ପାରେ ନ ବନ୍ଧେଇ ବୋଲି କରି ରଖିଦେଲି। ଆଉ ଆମର ପିଙ୍କି କେ କହିଲି କି ପିଙ୍କି, ତମେ ବାକି ସବୁ ଯାହା ରହିଲା ବନ୍ଧା ସୁନ୍ଧା କରିଦେବ, ଆଉ ମୁଇଁ ପୁରା ଛାତ ଉପରକେ ଯାଇ ନାଇଁ ପାରେ ନ। ପୁରା ଛାତ ଉପରେ ତ ଆହୁରି ବି ବହୁତ ଖରାପ ହେଇଛେ ତାର ଉପରର ଅବସ୍ଥାଟା। ତ ମୁଇଁ ଏତ୍କି ଟିକେ ତ ବନ୍ଧାଲା କେ ଅଥା ବିଥା ହେଇଗଲି, ଆଉ ପୁରା ଛାତ ଉପରକେ ଯାଇକରି ଆଉ କାଣା ବନ୍ଧାମି? ହେଥିର୍ ଲାଗି ଏତ୍କିରେ ଏକା ମୋର ବନ୍ଧାବାରଟା ରଖିଦେଲି। ବନ୍ଧା ସୁନ୍ଧା ଟିକେ କଲା ପରେ ବାକି ବହୁତ ବଢିଆ ସଫା ଦିଶୁଛେ। ଆମର ବର୍ଷା ଦିନ ଗଲା ପରେ ବାଧ୍ୟ ଏକା ବଗିଚା ମାନଙ୍କୁ ସଫା ସୁତର କରବାକେ ହିଁ ପଡସି, ନାହେଲେ ବହୁତ ଖରାପ ହେଇଯାଇଥିସି। ଏଟା ଯଦି ଆମେ ସଫା ନାଇଁ କରମା ବେଲେ ଆମର ବଗିଚା ସଫା ବି ନାଇଁ ଲାଗେ। ତ ଆମକୁ ସବୁବେଳେ ସଫା ସୁତର ରଖବାକେ ହିଁ ପଡବା। ମୋର ମନି ପ୍ଲାଣ୍ଟର ଲହ ସବୁ ଝିଣ୍ଟି ବିଛି ହେଇକରି ଏଟା ହେଇଗଲାନ। ମନି ପ୍ଲାଣ୍ଟଟା କେତେବେଳେ ବି ତଳେ ଘୁଷୁରିଲେ ଭଲ ନୁହେସେ। ଯେନ୍ ପ୍ରକାରର ବି ଲହ ଗଛ ହଉ, ଲହଟା ସବୁବେଳେ ଉପରକେ ଯାଉଥିଲେ ଭଲ, ସେଟା ତଳେ ହେଇକି ଘୁଷୁରିଲା ବେଲେ ଭଲ ନୁହେସେ। ସେଟା ମନି ପ୍ଲାଣ୍ଟ ହଉ କି ଅପରାଜିତା ହଉ କି ଯେନ୍ଟା ବି ହଉ, ଯେନ୍ଟା ମାନେ କି ଲହ ଲେଖେ ହେସି, ସେଟା ସବୁବେଳେ ଉପର ମୁହାଁ କରି କରି ରଖଲେ ଭଲ। ସେଟା ସୁନ୍ଦର ବି ଦିଶସି, ଆଉ ବାସ୍ତୁ ହିସାବରେ ବି ସେଟା ଉପରକେ ମୁହାଁ ହେଲେ ହିଁ ଭଲ। ତଳେ ଯଦି ଘୁଷୁରିଲା ବେଲେ ସେଟା ଭଲ ନୁହେସେ ବାସ୍ତୁ ହିସାବରେ। ତ ଆମର ଯେତେ ପ୍ରକାର ବି ଲହ ଗଛ ଅଛେ, ଆମେ ସବୁବେଳେ ଚେଷ୍ଟା କରମା ସେଟାକେ ଉପରକେ କେନ୍ତା କରି ବଢାବାକେ। କିଛି ଯଦି ସପୋର୍ଟ ଦେବାକେ ହେବା ବେଲେ ସପୋର୍ଟ ଦେଇକରି ପଛେ କରମା, ବାକି ଏଟା ତଳେ କେବେ ବି ନାଇଁ ଘୁଷୁରଉଁ। ତଳେ ଘୁଷୁରାଲା ଲେଖେ ଯଦି ଆମେ ରଖଲା ବେଲେ ସେଟା ଆମର ଘର ଲାଗି ଖରାପ, ଆମର ଲାଗି ବି ଖରାପ ହେବା, ଆଉ ବଗିଚା ଦେଖବାକେ ବି ଭଲ ନାଇଁ ଲାଗେ, ସୁନ୍ଦର ନାଇଁ ଲାଗେ। କିଛି ଦିନ ତଳେ ମୁଇଁ ମୋର ଝିଆରୀ ଘରକେ ଯାଇଥିଲି, ତ ତାଙ୍କର ଘରୁ ଇ ଗଛଟା ଆଣିଥିଲି। ଏଟା ଏନ୍ତା ପାଣିରେ ରହେସି, ଆଉ ଏଟା ଖାଲି ପତ୍ର ପତ୍ରରେ ଏକା ଫୁଲ ଲେଖେ ଦିଶସି। ତାର ନାଁ କାଣା ତ ମୁଇଁ ନାଇଁ ଜାନି, ଯେନ୍ ମାନଙ୍କୁ ଜଣା ଅଛେ କମେଣ୍ଟରେ ଲେଖବେ, ଏଟାକେ କାଣା କହେସନ୍। କେତେ ଜଣ ତାକେ ଗ୍ରୀନ ଲୋଟସ କହେସନ୍ ବୋଲି କରି କହୁଥିଲେ। ବାକି ଏଟା ଏନ୍ତା ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଚେରରୁ କେତେଟେ ପୁରା ଚେର ବାହାରି ପଡିଛେ, ଆଉ ପାଣିରେ ଏକା ଏଟା ରହେସି। ଆଉ ଏଟା ଗୁଟେ ଗୁଟେ ସାଇଡରୁ ଏକା ନୂଆ ନୂଆ ଫେର୍ ପିକ ବାହାରଲା ଲେଖା ହେଇକରି ନୂଆ ଫୁଲ ଫେର୍ ଗୁଟେ ବାହାରବା। ଏଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି ଫୁଲ ନୁହେସେ, ଏଟା ତାର ପତ୍ରରୁ ଏକା ଏନ୍ତା ଡିଜାଇନ ପୁରା ପଦ୍ମ ଫୁଲ ଲେଖା ହେଇଛେ, ବାକି ଏଟା ତାର ପତ୍ର ଖାଲି। ମୋର ଥାର୍ଡ ଫ୍ଲୋର ଛାତ ଉପରୁ ସେକେଣ୍ଡ ଫ୍ଲୋର ଛାତଟା ଏନ୍ତା ଦିଶସି। ଦେଖୁନ୍, ଏତେ ଟିକେ ନ ଜାଗା ପଛେ, ଆଉ ଏତ୍କି ଟିକେ ଜାଗାକେ ବନ୍ଧେଇ ଦେଲା କେ ମୋର ପୁରା ଅଣ୍ଟା ରହି କରି ଜୀବନ ଛାଡଲା ଲେଖା ଲାଗିଗଲା। ଏଭରୁ ବୋଧେ ମୁଇଁ ପୁରା ବୁଢୀ ହେଇଗଲି ନ, ହେଥିର୍ ଲାଗି ମତେ ଏନ୍ତା ଲାଗୁଛେ। ଆଉ ଏଟା ମୋର ପୁରା ଉପରର ଛାତ, ଏଟା ପୁରା ଅବସ୍ଥା ବି ବହୁତ ଖରାପ ଥିଲା। ପିଙ୍କି ଲାଗି ବୋଲି କରି ଆଜି ଟିକେ ଭଲ ଦିଶୁଛେ ସଫା ସୁତର, ନାହେଲେ ଏତେ ଲଗାତାର ବର୍ଷା ଲାଗି ବୋଲି କରି ପୁରା ଏତେ ଖରାପ ହେଇଯାଇଥିଲା। ଗଛ ପତ୍ର ଆଉ ସବୁ ମାଟି ମୁଟା ପଡି କରି ପୁରା ଛାତ ବହୁତ ଖରାପ ହେଇଯାଇଥିଲା, ଶିଉଳି ବି ହେଇଯାଇଥିଲା ନା ସବୁଆଡେ। ତ ପିଙ୍କି ଏଟା କାଲି ରେତି ରେତି ବନ୍ଧେଇ ଦେଇଛନ୍ ବିଚରି ବୋଲି କରି ପୁରା ସଫା ସଫା ଲାଗୁଛେ, ଆଉ ଉପରକେ ଆ ଲେଖେ ଲାଗୁଛେ, ନାହେଲେ ଉପରକେ ଆ ଲେଖେ ବି ନାଇଁ ଲାଗୁଥାଇ। ଡେଲି ଡେଲି ବର୍ଷା ହଉଥିଲା ବୋଲି କରି ବିଲକୁଲ ବି ଭଲ ନାଇଁ ଲାଗୁଥାଇ। ଗଛ ଖାଲି ଲଗେଇ ଦେଲେ ନାଇଁ ହୁଏ, ତାର ଯତ୍ନ କଲେ ଯାଇକିରି ବଗିଚାଟା ସୁନ୍ଦର ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଆମେ ଯଦି ଟିକେ ପରିଶ୍ରମ ନାଇଁ କର୍ମା ବଇଲେ ଆମର ବଗିଚା ସୁନ୍ଦର ନାଇଁ ଦିଶେ କି ଗଛ ମାନେ ଠିକ ସେ ବଢି ବି ନାଇଁ ପାରନ୍। ଦଶରା ମାସେ ମୁଇଁ ଆମର ଗାଁକେ ଯାଇଥିଲି, ତ ଦେଖୁନ୍ ସେନୁ ପୁରା ତିନି ବସ୍ତା ସମ୍ପତ୍ତି ଧରିକରି ଇଟା ଆଇଛେ। ଗାଡି ଆମକୁ ନେଇକରି ଛାଡିକରି ପଳେଇ ଆସଲା, ତ ଗାଡିର ଡିକିଟା କାଁ କରି ମେଲା ଯିବା ବୋଲି କରି ଇ ବସ୍ତା ତିନିଟାକ ମୁଇଁ ସେ ଗାଡି ସାଙ୍ଗେ ଏକା ପଠେଇ ଦେଇଥିଲି। ଆମେ ତ ପଛେ ଆସିଲୁ, ତ ଆମେ ଆଇଲା ବେଳେ ଡିକିରେ ଜାଗା ନାଇଁ ହୁଏ, ସେଥିର୍ ଲାଗି ଏକା ଗାଡିରେ ଯେତେବେଳେ ଆମକୁ ଛାଡିକରି ଆସିଲା, ଇ ତିନି ବସ୍ତା ପଠେଇଦେଲି। କାଁ କରି କି ସବୁ ଝିଅ ମାନେ ମା ଘରକେ ତ ଗୁଟେ ବେଗ ଧରିକରି ଯାଏସନ୍ ଦଶରା ମାସେ, ବାକି ଆଇଲା ବେଳେ ଚାର୍ ପାଞ୍ଚଟା ବେଗ ହେଇ ଏକା ଯାଏସି। ଆଉ ମୋର ବି ଆଇଲା ବେଳେ ପୁରା ପାଞ୍ଚ ଛଅଟା ବେଗ ହେଇଗଲା। ତ ସେତ୍କିଟେ ବେଗରେ ଡିକିରେ ଭରଲା ପରେ ଆଉ ଫେର୍ ଏ ତିନିଟା ବସ୍ତା ଭରବାର୍ ଲାଗି ଜାଗା ହିଁ ନାଇଁ ହେଇଥିତା। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଆଗରୁ ଏକା ପଠେଇଦେଲି। ତ ଇ ଭିତରେ କାଏଁ ସମ୍ପତ୍ତି ଅଛେ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ହଉଛେ ଭର୍ମି କମ୍ପୋଷ୍ଟ। ଆଉ ଦୁଇଟା ବସ୍ତାରେ ଗୁଟେ ଥିରେ ମାଟି ଅଛେ, ଆଉ ଆଉ ଗୁଟେ ଥିରେ ବି କମ୍ପୋଷ୍ଟ ଅଛେ। ତ ମୁଇଁ ଯେବେ ବି ଆମର ଗାଁକେ ଯାଏସି, ମୋର୍ ବଗିଚା ଲାଗି ମାଟି ଆଉ କମ୍ପୋଷ୍ଟ ହେନ୍ତା ନେଇକରି ଏକା ଆଏସି। ଇନ ଯେହେତୁ ମତେ ନାଇଁ ମିଳେ, ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଇନ ଧରିକରି ଏକା ଗାଁରୁ ଆଏସି। ମା ଘରକେ ଗଲେ ଦଶରା ମାସେ ସମସ୍ତେ ଖଜା ଭୁଜା ଧରିକରି ଆଏସନ୍। ତ ମୁଇଁ ବି ମୋର୍ ଗଛ ମାନକର୍ ଲାଗି ଇଟା ସବୁ ଧରିକରି ଆଇଛେଁ। ସେମାନଙ୍କୁ ବି ତ ଖାନା ଦରକାର ନା, ଖାଲି ନିଜେ ଖାଲି ଖାଇଲେ ହେବା କାଏଁ? ହେଥିର୍ ଲାଗି ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ଆମର୍ ଗାଁରୁ ଏତେଟେ ଜିନିଷ ଧରିକରି ଆଇଛେଁ। କି ଶୀତ ଦିନ ଆଉଛେ, ତ ଶୀତ ଦିନିଆ ଫୁଲ ଗଛ ମାନେ ଲଗାବାର୍ ଲାଗି ହେଲେ ମାଟି ଆଉ କମ୍ପୋଷ୍ଟ ତ ଦରକାର ଏକା ପଡବା। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଇଟା ସବୁ ନେଇ ଆଇଛେଁ। ଆଉ ପିଙ୍କି ବନ୍ଧେଇ ସୁନ୍ଧା ସାଇଲା ପରେ ଦେଖୁନ୍ ପୁରା କେତେଟେ ମଇଳା, ଏଡେଟେ ବଡ ବାଲ୍ଟିନ୍‌ରେ ପୁରା ବାଲ୍ଟିନେଟେ ମଇଳା ବାହାରି ପଡିଛେ। ଏଟାକେ ମୁଇଁ ନାଇଁ ଫିକେଁ, ଇଟା ମୁଇଁ ଯେତେବେଳେ ନୂଆ ଗମଲା ମୋର ରେଡି କରମି, ସେତେବେଳେ ଇ ଗାର୍ଡେନ ୱେଷ୍ଟ ମୋର ୟୁଜରେ ଆସବା। ଆମର ବଗିଚାରେ ଯେତେ ବି ମଇଳା ବାହାରସି, ସେଟା ଡାଳ ପତ୍ର ହଉ କି ମାଟି ମୁଟା, କେବେ ବି ଆମେ ନାଇଁ ଫିକୁ। ସେଟାକେ ଆମେ ଆମର ନୂଆ ଗମଲା ରେଡି କଲା ବେଳେ ୟୁଜ କରମା ବେଲେ ଧୀରେ ଧୀରେ ଡିକମ୍ପୋଷ୍ଟ ହେବା ସେଟା ଗମଲା ଭିତରେ ରହିକରି, ଆର୍ ଆମର ଗଛକେ କମ୍ପୋଷ୍ଟ ବି ମିଳିଯିବା। ତ ମୁଇଁ ଭାବୁଛେଁ ଇ ଭିଡିଓଟା ଆପଣ ମାନଙ୍କୁ ଭଲ ଲାଗିଥିବା ବୋଲିକରି। ଆପଣ ମାନେ ବି ଇ ବର୍ଷା ଗଲା ପରେ ଏକା ନିଜର ବଗିଚାର ଯତ୍ନ ଏନ୍ତା କରି ନଉନ୍, ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଫୁଲ ନିଜର ବଗିଚାରେ ପୁରା ପାଉନ୍। ମୋର ଡାଲିଆ ଫୁଲ ଦେଖୁନ୍ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ, ବହୁତ ଟେ ବି କଢୁ ଆସିଗଲାନ, ଅଧା ଫୁଲ ତ ଫୁଟି ସାଇଲାନ ବି, ଆଉ ଏଇଟା ଫେର ଅଧା ଫୁଟୁଛେ। ଭିଡିଓଟା ଲାଷ୍ଟ ତକ ଦେଖିଥିବାରୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ମା ସମଲେଇ ଆପଣ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସବୁବେଳେ ଖୁସିରେ ରଖିଥାଉନ୍। ଜୟ ମା ସମଲେଇ।